Mwaka wapwa wa 2020, kalemba kapile kwa Mushima Mubambe, kabiji twimumwesheshe mwapichile mwingilo yense wa kutenteka kwa mfumu wa Kikaonde. Uno mwaka wa 2021, twabwela jikwabo kwa Mushima na kushinkwa ku byaendele mingilo ya kuswanyika mfumu Mushima Mubambe wa bu 15, mfumu watangijileko kwiya mu kyalo kya Zambia ku mafumu onse a Kikaonde. Mulungu yense wajinga wa mingilo, wa kuselakana-selakana, bashetu saka banengezha mpunzha pa kupwila ne mingilo ikwabo nobe kuchaba nkunyi, akwe bainetu saka batapula mema, bakwabo saka bateka kajo kapusana-pusana, bakwabo saka bepula minkoyo ne malwa. Juba ja Pakitanu jo jajinga juba ja kukwata mfumu, kabiji mwane makalala, makokolo, mashiki, mitwanshi ya kisemi, yashonkejile pamo na kwisamba, kuchocheka ne kusala mfumu wafwainwa kuja bufumu bwa bu Mushima Mubambe. Bena Ng'onyi, bena mama, banungwe ba Balembu, mwane nabo bajinga pa nkito na kusenseka na banungwe babo mu mingilo yonse yajingako. Kino kyo kimye kyatunchikilenga bantu kuya kwa Mushima, apo pajinga ne mafumu apusana-pusana. Kuno ko kwajinga kufika kwa ba mfumukata ba Kasempa, kuya na kushinkwa ku buswanyi bwa bashabo ba Mushima Mubambe. Pano byo kyafikile pa kulemba kwa juba, makokolo esambilenga ne kupwisha pa muntu wa kukwata kwikala mfumu, pano ayile na kukwata muntu ye basajile kwikala mfumu. Na mambo a kuba amba muntu ye bakwachilenga aye kechi wayukile ne, nanchi kwajinga kukeba wa kukeba pa kuba amba bamukwate. Panyuma ya kubenza-benza ku nzubo kwajinga muntu ye bakwachilenga, makalala batwele mukachi pelekese na kukwata awa muntu, akwe bantu kikatakata bena Ng'onyi saka bapembelela pangye. Byo baubiletu kimankata wapapa mu nyuma, ne buta bwavuma nako, babwela balupuka ne pangye, muntu wakwachilwe ke bakamutwale ne kumutwala, saka bamupapa kuya kunankama ku kasamvu. Pa kumvwa buta, bantu bayuka ne kuyuka amba mfumu bakwata. Apa pano kwatema ne kawelele, bantu kusekela anyi mwane ne kingitu, kushinjikinya mfumu wakwatwa kuya ku kasamvu. Nanchi mwane kwajinga ming'ondo-ng'ondo ne misapa-sapa ya bantu, na kulondela ne kukeba kuyuka muntu wakwachilwe, pano kechi kyapelele ne mambo bamuvwetele mu kibuto, akwe saka bamuzhokoloka ku makalala bamutwajilenga mu kasamvu. Pa kufika mu kasamvu, mwane bebekizhe apa kabiji ne kwibekazha pa kilalo, akwe monka bebavwetela mu kibuto. Kabiji muno mu kasamvu, kechi baswisha bantu babula mu mwingilo wa kuswanyika mfumu kunyantamo ne, mambo kizhila. Pano nanchi, kasamvu ko kaka? Kwenda bamo ne baana babacheche babula kuyuka mwatala kino kyambo. Kasamvu ke ka? Kasamvu mo mwakwikala bafu kambolo, nkika ndemba kambolo. Ko bapempa ku mabula, ko bapempa ku mabula, ko kekala ko kaka, ko kasamvu. Kena nsono ne? Ine, nsono basoka. Tubikako mabula atalala. Kasamvu. Panyuma ya kutwezha mfumu mu kasamvu, pano kana mingilo ka ikwabo ingijiwa momwa, kabiji bintu ka bikwabo bilondelapo? Twasanta. Amiwa yami headman Kale wa mu kyalo kya ba mfumu Mushima Mubambe, ubena kutanwa pa buno buswanyi bwa ba Mushima Mubambe. Ko kumvwa kuba amba byo tuba, twaji kuyako kwa kuntu ko bakusungilwanga ba Mendamenda, ko ku nzubo ko bakwikalanga. Ko twakuya na kwibakwata, ne aye kimankata kasa ebapapa byonka byo mwaji kumona. Ne kwibafikizha mu kasamvu ko twanengezha ka kuba amba bukesha bino, kepo kukekala kulupula jino jizhina ja bu Mushima Mubambe. Monka mo mwamwena kuvula kwa bantu, twabika bakulonda kuno ku kano kasamvu kuji uno mfumu, twabika ku bukikiji bwa baishatu, kuchina kuba amba kwakamweka mapuso. Onka mambo, bufuku bonse busakukya sa balamiwa mu maboko a bakulama mutende, ne bakwibalama ke ba bitumbafumo ne bashakulu, abo bo twabikako bakiji ba Mulenga. Bino kechi kujipo muyila kuswanyika kwa bufumu bwa Bakaonde, nangwatu ba bufumu bwa ba Mushima Mubambe, kechi kwikeshapotu bintu bya makatazho bya kuba amba bitulenga moyo, bya kwituletela ka, ine. Kwikala bonka baji mu kasamvu na mfumu wetu, saka twisamba na misambo ne bulongo na mfumu wetu, mpaka ne byo bukakya kesha. Bino kechi twaketekela amba mwakonsha kumwekanyika bya kuleta bulwanyi ku mubiji wanji ne. Mwingilo wetu sa kwikala nanji. Twaikala mu kasamvu na mfumu wetu, Chief Mushima Mubambe. Tukeshe monka amwe ne byo bukya. Ne balongo bami bena Ng'onyi, babakazhi, bepwa, ne bankana. Ne Balembu basakwiya na kwitupempula. Pano kesha popo tukafumya mfumu mu kasamvu, kumutwala mu lubanza ke kumwanuna. Byo tukapwisha kwanuna, pano twakalumbama nepi? Ne ku nzubo. Wakuba twalumbama ne pamo pano bonse, bena mizhi ne banabakazhi, twalumbama ne pamo. Twene kwisamba pano ke kwisamba misambo. Apo po tukanunanga, po paji mafunde a kufunda mfumu. Byo afwainwa kusunga ntanda, byo afwainwa kusunga bantu, byo afwainwa kumona government, byo afwainwa kwikala mu kyalo kyanji. Akwa kusakuzhanga bakuzha ba bufuku, ba mukinko, bakuzhokoloka. Kuna kusakuzhanga ba makuku. Makuku a king'omba, makuku a king'omba. Wapwisha awo. Makuku apusena pakana na shonongo ne manchancha o basakuzhangako. Pano byapusana na wa yakokwa, mambo ya yakokwa wena kuzhokoloka. Mu kasamvu amwe mo kisakufunjilanga kamwale wetu, ata bakipanyika bena Ng'onyi ne Balembu bino sa betupempula sa baikala. Ko kasamvu. Kika undi kyakala kambolo. Makuku. Makuku, akingomba, makuku. Makuku, akingomba, makuku. Makuku, akingomba, makuku. Pano bantu bonse bebapangileko ku kasamvu, kwashala tu mitwanshi ikala na mfumu bufuku bonse, kabiji kechi kwikala kulaala nangwa kukunukapo ne, kizhila. Akwe mfumu saka babena kumufunda mu kasamvu nangwa'mba kambolo. Bantu pano kwikala ne kingi na kuzha shonongo paka ne bwine nkele saka bapembelela kwanu na mfumu. Byo kyafikile ku mafolokoloko a ku makya, nayile na kusumbila ku kasamvu, kabiji nataine bena mama saka bafundumana na kwimba, kabiji nabo bakishishe tupasu. Byo nabwelele pepi, olo kutana pano mfumu bamuvwetula kibuto, baikazha ne pa jitebe, kufuma pa kilalo po nebashile. Kabiji pano ne kilungi se twayuka ne muntu wakwachilwe, namba ne kwamba'mba abe ke ba Josephat Mendamenda. Byo batokeletokele, banungwe batwajijile na kwimba nyimbo ya kisho, kabiji byo nambile namba imo nyimbo yo mubena kwimba ke ya mwenga, bakaine'mba ine, kisho kechi kiji na mwenga ne, kabiji ino yo nyimbo imo yo baimbilenga. Yo, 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 baramwere no benkanga. Yo, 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 baramwere no benkanga. Yo, yo, baramwere no benkanga. Yo, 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 baramwere no benkanga. Yo, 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 baramwere no benkanga. Baramwere no benkanga. Katemo, katemo, mwamie. Nani wakubula, katemo, katemo, mwamie. Katemo, katemo, mwamie. Nani wakubula, katemo, katemo, mwamie. Baramwere no benkanga. Nani wakubula, baramwere no benkanga. Muka wapona pumputu, uboro rware ya mebere. Bari uboro rware ya mebere. Muka wapona pumputu. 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 Pano juba byo jakomeneko, bantu batendekele kushonkena pa mpunzha po banengezhezhe kulupwila mfumu wabo, kabiji nanchi mwane kwajinga ne kingi na kwishindaika shindaika. Baina mfumu nabo mwane banengezhezhe bibanga bya bufumu bulongo mu kutengela kwa kulupula kwa mfumu. Mafumu akwabo aishile na kushinkwa ku buno buswanyi, pajinga nkasa mfumu Mushima Mubambe, ba mfumu kata ba Mujimanzovu, mwana Mushima Mubambe, abo ba mfumu kata ba Kasempa. Mafumu akwabo nobe ba mfumu ba Ingwe Mahanda, ba mfumu ba Mukumbi Kizela wa kwa Tonkotonko, ba Munyambala ya makwakwa wasanga konse konse, ba mfumu ba Kasonso Sonswela mu kanwa kanji, ne mafumu tu akwabo, kwajinga lwendo lwa kuya kwapwijile bantu na kulupula mfumu. Panyuma ya kuba mafumu aishile atentama mu miyombo, kwajinga ne kuleta kamwale wa mfumu waikele pepi na mumbelunga, wajinga na bibanga ne bisoko bya bufumu. Ino yo ñoma yo banengezhezhe pa kwikala mfumu saka kyangye kutambula mupando, nobe mwayila kisho kya Kikaonde. Pano kwajinga kuya na kusenda mfumu ku kasamvu, apa kabiji ne kutendeka kumuleta kwajinga bantu, akwe bena ñonyi saka bemba. Nanchi mwane kwajinga nkito ne kwishindaika kya kuba atweba twakopelenga mwane nge ne kuba wibikako ne ukankalwa mwingilo wa kumwesha ntanda byaendelenga bintu. Pa kutwela mwajinga mafumu ne binemanga bikwabo, mwane mfumu waswana waendelenga na kutangasa, akwenda kuzha pache pache. Poso tu wafika ne pajinga ñoma, mino pa waikala pa ñoma. Mambo mu mupando mwakijinga mumbelunga walamine bufumu. Pano bamfumu bapaine mali ku mumbelunga. Awo pano walubwile bibanga byonse bya bufumu ku mfumu. Apa kabiji ne kutupuka mu mupando tupu, kushila mfumu waishile katanda kano. Pano mfumu watentamine mu jitanda janji, akwe saka anyanta ku mutwe wa mwayi wa bokwe, mu kumwesha bulume apa kabiji ne luusa. Byo baikala tu, mata kyatambana, kabiji bana bansakwa batwapo ne lwimbo'mba mfumu Mubambe watentama. Pano kyafikile kimye kya kuba bamfumu kata ba Mujimanzovu baya na kuswanyika bamfumu, kabiji kyajinga bino. Nakwamba namba kukuku. Kati ku muchima. Kikuku mwanza. Kikuku mwanza. Awa Mushima. Awa Mushima. Kikuku mwanza. Kikuku mwanza. Lelo wa Mushima, bamfumu wa Mushima. Bamfumu. Thank you. Thank you. Thank you. Bashinga ipompe. Kemwi ba Josephat Mendamenda ne. U Josephat Mendamenda wapwa. Lelo kemwi bamfumu ba Mushima Mubambe. Ine wabambile ntanda na jina. Abe bonse bakwila, ke bantu bobe, ke bana bobe. Aye yonse ntanda, ne nsono, ne bichi, ne tukola, byobe. Tuji na lusekelo, tata. Mwatentama mutende. Lesa emulame. Lesa emutangijile. Mo bapule. Mwikale mukakote. Mukendelenga pa mukombo. Lekuwanyika pa mute. Mu lubanza mambo waswana kyobe. Pano. Tata, abe bantu byo baikala bobe. Kechi kwibalama bibi ne. Bufumu bantu. Mwende bulongo na bantu, tata. Mulame bulongo bantu. Atweba twayuka kuba'mba bufumu bufuma kwi aye mwine Lesa. Ne Lesa pa kubikapo, uti ukeba muntu wayuka kumukokela. Mambo bamotu bapano byo waswana pa bufumu, bano mba kabiji byonse baambile mba keba. Bano walubamo, ne byo bakubujile kuba'mba lama ntanda bulongo, lama bantu bulongo. Bano ke kubungapotu, mwane bandekeleko mama. Bano ke kubungapotu. Kana baana bakashi ke kubungapo. Uye kukwe wabungapo. Uye kukwe wabungapo. Mba kabiji yami. Ine. Ine. Kulama muzhilo wa Lesa, kyo kintu kyawama. Ntanda yakonsha kukukokela, inge nobe wawikokela. Pano mwine Lesa tata emulame, kipango kishinguke ku bonse bo mwamona amba balwanyi ne babula balwanyi, bonse bobe. Baletai pamo. Baletai pamo. Ku ntanda kemwikala mulwanyi ne. Bonse bobe. Byonka byaba bichi, abye byabaya, abye byalepa, abye byakepa, abye byaipipa, byonse bichi byo byobe. Ne anweba balongo bami, tumbai, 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 tumbai. Lelo twatenteka mfumu ye twakebelenga. Twatenteka mfumu ye twakebelenga. Twambe kishakulu. Kishakulu kya Kikaonde kyaamba'mba, mfumu bamujisha ku bantu. Bano kechi kyo kimye kya kuba'mba kabiji mwa yami nasendele kikananga, kabiji mwa yami naubile kikananga. Utusa kumona byantana, byangu babi. Ine. Yena kungwanyika. Anweba balongo bami, yenu mwafwainwa kulama bufumu. Yenu mwafwainwa kunemeka bufumu. Yenu mwafwainwa kubaisha bufumu. Umvwe mwalama bufumu bwenu, mwalama bufumu bwenu mutende, ne bufumu bwenu bukabayanga. Ikalai ba kumvwañana na mfumu, ne mfumu naye ekale wa kumvwañana na bantu. Ayo mwamba munene ang'ang'i ya mine mukuru. Ayo mwamba munene ang'ang'i ya mine mukuru. Mine Yomwa yatupa bufumu bwa Mushima bwe, yakwimwasama bwe, abo bonse bo mwamona bakekaleke balwanyi benu. Kana anweba kechi mwibateleke ne, kemwibateleke ne, anweba mu matwi enu nobe babikamo bichi, nobe kemubena kumvwa ne, kemubena kwibateleka. Kabiji kikwabo kyo nsakwamba ke kino. Abwe bumushima papo bajinga kulwañana. Abwe bufumu twaamba'mba bufumu bwi mwine Lesa. Lesa, buku wa Lesa waamba'mba, nakusajijile kala jinga. Na ukiji munda ya bainobe. Onkao mambo, nangwa paji na malwañano, nangwa paji na lapi, Lesa mwine wayukijile jinga jimo. Mwaikala ke bamubikapo ku bantu ne, ke mwine Lesa. Ne kutongwejila jimo. Onkao mambo, aliwe bachenu ke kino. Kechi mukejishe kuba'mba bonse nangwa aba balwañanenga, woku babe na wule, akulu mkamana ne. Bonse ke bantu benu. Bonse ke bantu benu. Kizhila kuba'mba mambo aba bangubile manene, aba bangu, nisi mwaonauna bufumu. Bakokelai pa bwipi. Bakokelai pa bwipi. Beye ku bwipi ne anweba. Mwikale nabo pamo. Kikwabo kyo mbena kwamba ke kino, inge bajinga pepi aba balwishenga ne baba balozenga mata, inge baumvwa kyo naamba. Mambo ke konauna bufumu. Kwenu konauna bufumu bwa Mubambe bwe. Kuba'mba bakebaloze mata, bakebaloze mata. Ine, kizhila. Ne bamfumu bene bajinga Chief Kasempa baambile byo muya na kwamba, ke konauna bufumu. Aba bonse balwishenga, yenka wayapo kala, kyapwa, ye mfumu yenka awe. Kekale mukwabo ne. Kana Lesa mwine wibafumya. Mambo bakulutu ba kala baambile amba nzovu kebamusokola meno saka enda ne. Kizhila. Kizhila. Bekale bakokele. Bekale bakokele. Nabo ngene kwa bakokele ne. Ne kwibapa mambo. Yaba panga mambo, yaba yeka. Bakokelai pa bwipi. Kwiba tagwala ipane. Kati kange muhukwe mu mama wiku bantu kuba'mba ba kilongo benu katika kwepi. Kuba'mba ba mwane bakati baubilenge bibi. Kwibomvwina ne. Bakanai. Mambo ke bantu benu. Ke bantu benu bonse. Kya kwisamba nabo. Kabiji kikwabo, yilai mumo ne bamfumu bakwenu. Bamfumu bakwenu muyenga munga mumo, ne kwisambila panga pamo. Momo ila bufumu. Momo ila bufumu. Inge mba ine kaji mwana atakala, abye kibaga. Ninshi mwaonauna, mwaonauna. Bonse ke, bake balongo benu. Bonse bamfumu ke benu, muji nabo panga pamo, endela nabo panga pamo, kwapwa. Mino amba wakeba kwamba byavujisha ne. Kyawama mwa Lesa mwine, wimusemuleke muntu wafuni wa mu bantu. Kasempa, ee mwane. Wabituna bisinga, byatuna tutinga. Bakufuma kuko. Nimwambe yewatinga pa luti. Kashanto panyuma. Kitinga kaji kuno nga kukusananye. Moto wafunina kukola, nimwambe yewatinga ku luti. Ese nikulongela panyuma. Lelo ke musemene babo batiko, yenu mwiba sema, ke baana benu. Baji muyile nabo munga mumo. Mulumbangane nabo, mulumbangane munga mumo. Ampe mwane, o napela. Sambakanye maboko, sambakanye maboko. Bamfumu ba Senior Chief Kasempa. Baamba tupatoka tuto. Baamba watetama. Baamba Kasempa. Ee mwane. Amoke njina byavula. Takubula mbaka. Saka tuka, tuka, kyambo tukanga. Kamoto. Mwika yo gago. Mwika yo. Mwika yo. Koka noko mungwa amba, tematu je wikale kipale. Tematuje, wikare kimenge, tematuje. Tematuje, wikare kimenge. Tematuje, wikare kimenge. Tematuje, wikare kimenge. Tematuje, wikare kimenge. Koko kakonauna bantu ntanda. Ako? Inge muntu walaala tulo, koke yena kamwipaya. Nge mbaka kakwipaya, kakwipaya bye kitundu. Kane mama. Tematuje, twikale kimenge, tematuje. Tematuje, twikale kimenge. Tematuje, twikale kimenge, tematuje. Tematuje, twikale kimenge, tematuje. Tematuje, twikale kimenge, tematuje. Tematuje, twikale kimenge. Kyo kintu kyo mbena kwimubuula balongo bami. Nge wabula kujima, kafwako kyo ujima. Nge wabula kutema, kafwako nangwa ukekala bya kunonsha kulepi ne, kafwako. Kwikara mutende propaganda. Kwikara mutende propaganda, ngene kwa wati mananga kwa tukunoki. Kafwako yo ujime. Abose, muna kwiba muna, basangana bana kuwerera, bayi. Batinde kifweke kisatene kikoni. Kesinira mvutu kwa burane. Ane babene mwikare mutende, sunga ekubamba munoshi wa kuno pantanda. Munoshi wa kuno pantanda. Kuja. Kama imba tu. Pa Kilungi, Kilungi Pemba. Maboko. Chimano chona kebelenga, chimano lero ne chimona. Chimano chona kebelenga, chimano lero chamo. Mubambe wami. Wasanta nobe kwimenako bamfumu ba Kizela. Byambo byobyo bino. Mubambe ke mfumu. Mukata mwayila kulajika kwetu kufuma ku Kola, kwiya mu yo ino ntanda watangijileko. Twaji na bamfumu ba Luputa, twaji na ba Mukimba Lwenda, ba Shalukanda, ba Kilale, ba Munwe, lelo ke anweba. Kechi mwaja jijina jipitila, mwakabakila mwakobola ine. Wina kuja, watabo. Pano londelanga yo yapitilenga mu bashakulu bobe, kukwatakanya ntanda panga pamo. Abya byonka byo kiji muno, muji babitumbafumo Balembu, muji babitumbafumo Bena Ñonyi, muji babitumbafumo Batembuzhi. Aba bonse bo bana ba kwa Mubambe. Pano onkao mambo, kechi kebe kwibakwatankanya panga pamo. Yukai'mba pa kuswana matanda bibye, ntanda ya Mujimanzovu, ntanda ya Kapijimpanga, ntanda ya Mumena, ntanda ya Kasempa, ntanda ya Kizela, ntanda ya Mukumbi, ntanda ya Matebo, awo matanda pa kwiaswana bibye, yukai'mba kwaji bilobo batambwile awo matanda. Mulombo wa nsoka uya mwaile wa kifyukulwa. Onkao mambo, bamfumu, londelai mwaile bashakulu benu. Pa kuba'mba muswane ntanda lelo bibye, bashakulu bashile bitendekesho byakosa bulongo. Amiwa, mo twaikela nzubo yetu inga? Imo. Ngoma wetu unga? Umo. Twikale mu lumvwañano, lusakwitupa bulume. Aba bana bankazhi babenamo benda na kwifutuka, benda na kwiyebeka. Aba bana bankazhi kechi bakekala na bulume bwa kushinda biyane. Onkao mambo byo tuji muno, bena kwamba mwa Kizela, na twikale bakwatankana panga pamo. Apa bino tuyuke nga bya bitufikila mukachi ketu ne kumona mana a kwibishinda. Wasanta kwi nkambo. Wateke tu nkambo. Nalamine, amiwa nkambo. Kabanza kusebeka. Kabanza kusebeka. Kabanza kusebeka. Kabanza kusebeka. Kumu kunema. Kumu kunema. Nasanta mwane. Amiwa kensa kwamba byavula ne. Nayo kana amba tuji pamo mwe bonse. Mwane, kembele kupitaila, kai kembele kupitaila. Kyonka kya kwamba kuno tuji na juba ja kwetu kasigele bulo. Mwane, pali kyambo bamfu. Amiwa kyo nasemwejile ku Bena Luo. Kafwako mukoka uji na lusano Bena Luo ne. Mambo mwina Luo nge uji na kana kanji kebamupange ku bakabwa, utako kakuchi kana kabakila mwe, wasende mwananji waya. Ne anwe bamfumu, ikalai ne kisendo kya kusenda bene musho mu kyaji kyenu mo. Luno lubanza luno asebeke. Nga mwaba na muchima wa kubula kusenda bantu mu kyaji, kino kipango kekala ke masala. Kino byakula kugesa mu bilo. Temba, temba, ngamu, temba. Chembe cha mtemeruku. Chembe cha mtemeruku. Amu wakwa mbandu wa bamba ufuna jina. Wamwambe kwa mabamba mfuna jina. Wakwa Luputa, kyaputa bakajine ba. Wakwa Luputa, kyaputa bakajine ba. Amiwa Kasonso kalamba nkundwe. Kasonso kalamba nkundwe. Mumvwatu. Amiwa kyulu muteshi. Kyulu muteshi, awamba. Kyandanshi. Kyandanshi. Kyalubutabyu. Kyalubutabyu. Mwene watunga lwimbo. Mwene watunga lwimbo. Kimbo kya mukabili wa kufika. Kimbo kya mukabili wa kufika. Kimbo kya mukabili wa kufika. Ntanda ya busasa. Ntanda ya busasa. Kabunda wabunda pa byonse. Kabunda wabunda pa byonse. Mwana Mubambe. Mwana Mubambe. Mwane mwetu. Twimusanchila tata ba Luputa. Pa kungita mwa mwana bashaku. Yami mwana Mubeji muno. Wakwa kyembe kya mutema. Wakwa munyemunye. Wakwa semitete. Wabula lufinda. Wisha mwanke zikaikwela mu mubanga. Mwatentama tata, mwatentama bufumu bwenu. Kafwapo tana tumpuki ya mukwabo, kaovwemo mba bo bajila usajine. Kana mwine. Tata ikalai na muchima, yonka byajinga bamwisho wenu, ba Lubati. Bayukile kisemi kya baana ba bashaku. Ne anweba, mwapinga pa kifulo kya batata. Pano mwi bavyala baana. Bekwa ba batata. Nemusanchila, ba Luputa. Mwafwainwa kwikala muchima wa kikuku. Shinkai mu matwi imwe. Kutukwa kwenu. Mubange tumoka mwatukilwa. Pano kwibibika maana ne, kwibibika maana ne. Uno se kutema ibatongola makainya inya kutangila kwa biti. Mwabaswankila pa kwamba mba mabula akosenga. Ne anweba mutima uno kuchinchika. Moyo usakupwa. Musakuyuka ne mwakusungila bufumu bwenu. Nangabe wabanyi. Amiwa ne mushaku. Nsakwimubula kyo najikumona ku tulo. Najikupanga bibya kwapela makonde, tusono. Kutana paji make anga, abiji buka. Tusono. Najikwisepa. Kujoka tuwe pa kitala. Kutana paji masabyasa. Akupalika. Yobe bapalika, yobe bapalika batata. Bamwe. Paji tulongo tubiji ne kipaji. Natola ne tulo mankai, natulawile. Kubwela popo najikutana make. Kutana batola kujimo jike. Bashala jinga jimo. Ye aneba. Tubena kwamba'mba bono bufumu po, kapaji bukulumpe bwiyashune koso bufuma pi? Kwi Lesa. So bwe bukulumpe bwaikala pape, kechi kukeba kwabo ne, ke kukeba kwa Lesa mwine. Pano aneba muji na kisonso kya kwamba'mba Lesa wasala muntu amba ye iye wafwainwa, mwatendeka kumushindaika bintu bimo kukeba kuchibikizha mweo wa muntu, mwena kupachika ne Lesa. Mukamona byatama, kazu kemulowa, ke bakemulowa bene, ukemulowa ke Lesa mwine. Mambo mwena kupachika ne Lesa. Onkao mambo twena kwamba'mba bano bantu mwane bafwainwa kukunkwila. Myaka ne myaka, bakende ne pa mukombo. Kimo kikwabo ke kya kwamba'mba abe bantu, nobe byo twibaswanyika lelo jino, kenamonapo nangwa umo waiyapo na bwanga wibakankamika mukenyine. Akya kyo tushindaika bantangi ba kisemi kumukanzikizha bwanga bwabula amba wapanda, wababebe wabibye bono. Mambo kavule bimwetanikisha ne muntu waza tudijina, ke mukamushindaika ne bwanga bwabula. Kyatama bono. So mwane abya byonse byafwainwa kumona kwamba'mba byafumako. Munembeshi wa kije kikatampe kya Nsakwa ya Bakaonde, naye waishile na kwamba byambo pa ino mingilo yaingijiwe, apa kabiji ne kupana mafunde ku mfumu. Nkambo tukwashai. Kimye kyavula twena kuya na kutotolola mu makochi. Na mambo a kwamba'mba bufumu kampe kechi bwaenda bulongo ne. Nkambo twena kwimulomba namba kimye kyo musakwikala pa abwe bufumu, shikimikai bukaonde. Shikimikai bukaonde bulondoloke. Kechi twena kukeba kutambulanga mwenga. Kechi twena kukeba kutambulanga musebanya ku bantu babula mbu bukaonde na kwitwendeleka amba Bakaonde kebaji na maana ne. Nkambo twena kwimulomba namba ino ntanda yenu ya Bumubambe muji bantu bapusana pusana. Muji bileya, muji babula kumvwa, muji bitomi, muji baŋanyi. Kyenu ke kya kutambwila muntu yense. Bonse baana ke baana ba nsakwa. Kechi mwikale na kapatulula amba mambo awe kechi wansapotelenga kimye kyo najinga pa bufumu ne, kijila. Amba mambo awe wakemejile palepa, ine. Byo mwatentama papo, mwatentamina muntu yense wa muno mwa Mubambe. Kechi mwatentamina muntu umo ne, nkambo. Onkao mambo, kechi nji na byavula bya kwamba ne, pano nayuka namba bashakulu bami byavula baamba kala. Kyami ke kya kwimenakotu kije kya Nsakwa Bakaonde, kwimenako ba national chairman betu ba Dr. Mukombo Tambatamba, ne kufikizha ano mawi ko muji nkambo namba, Lesa emupeshe, kabiji mwendenga mwatoka. Kije kya Nsakwa kyakasuluka, ne ano mwakasuluka kwitwita kimye kiji kyonse kyo mwamona amba muji na bya kwisamba netu. Byo byapwile byonse bya kuswanyika ne kupana kwa mafunde, pano kwajinga kulupuka kuya ku jilapa, kabiji bamfumu ba Mushima Luputa Mubambe wabamba ntanda na jina, bo batangijileko, nobe byonka byo batangijileko patanshi, kwendela pamo na bamfumu kata ba Mujimanzovu, mo belondejilenga ne myaka ya kunyuma. Kwajinga kwenda pache pache. Akwe tunshingiji saka tubena kukinka, nobe mwayila bufumu bwa Bumushima Mubambe. Byapichilenga mafumu, bantu baimene mumbaji nkekya nkekya na kutamba kushapata kwa mafumu abo a Kikaonde. Kwajinga kuya kinshindonshindo, posotu ne totototo mu jilapa ja mfumu. Bakwabo bantu bakanjijile ne pa kyulu na kusumbila mu jilapa mwatwelele mafumu. Yabwela mbandela ya kyalo kya Zambia ke ibakame ne kubakama, kulumbulula'mba pano mambo apwa. Pano kyafikile kimye kya kutomesha mfumu katomeno kwi inamfumu. Kabiji inamfumu ye utendekelapo watomamo mu lupanda, apa kabiji wapa mwananji. Mwananji naye watomamo, naye mino washilamo ne nswanamumi wanji. Pa kupwisha bino, bamfumu bajinga na byambo bya kusanchila mafumu akwabo aishile, apa kabiji ne kwibapesha wila kuba'mba bende bulongo pa kubwela. Bamfumu kata ba Mujimanzovu nabo bashajikilepo ne kusha mapesho ku mfumu mupya, apa kabiji ne ntanda yonse ya Bumubambe. Tuji na lusekelo kya kine kine pa kumona amba buswanyi bwetu bwaenda bulongo, bwatenteka mfumu, twena kuya na lusekelo, mambo twayuka'mba ko twafuma twasha twatentamika. Pano Lesa emulame, Lesa emupeshe, ne kisemi kyonsetu, ne bufumu bonse, ne bonse banjikazhi, Lesa emupeshe. Thank you, thank you, thank you, mwane, thank you. Kwajinga ne kulomba mu kushinka mingilo yonse yaingijiwe pa jino juba. Kabiji pano po papelejile ne kashimi ka juba ja pa Kibelushi ja kuswanyika mfumu. Pa Mulungu byo bwakile lukelokelo, bantu bakelejile ku jilapa na kwimuna mfumu, kabiji twataine kwashonke na bantu, akwe saka babena kwimba nyimbo ya Lesa, ya kisangajimbwe, ne ya mafunde. Pano bamfumu kibatokele ku muchima kutupuka ne kutendeka kusaula lwimbo wa kulomba bantu kwikwata mambo amba. Panyuma ya kuba bamfumu bashinkula mazha, pano bantu bonse bakasulukile kwimba ne kuzha mu kumwesha lusekelo lwa kwikala na mfumu pa kitanda kwa Mushima Mubambe. Mazha ayukanyikwa bingi na ba mulaka wa Kikaonde a shonongo kechi abujileko pa jino juba ne. Kabiji pano popo twibashijile bena Mushima Mubambe, saka batwajijila na kusekelela ne kuzha. Kwingijila pamo ne ba Byron Kawisha bo twakopelenga nabo, ba Indani Simfukwe munembeshi wa lukena lwa kwa Mushima ye twakimbukilenga nanji, ne bonse betukwashishe muno mu mwingilo. Amiwa ne Justin Kawisha akuno kwa Mushima Mubambe, namba shalai na kuzha shonongo, amiwa nashimangana.